Ju ju bhei bon lok, aja gorong tumi bekkune gom ago. Te icche tomar idu ekkan nuo update loinei icchong mui ei video bot. Te tomare mor onurod, ei video bot tumi ekdom last porjonto hamakkai gurinei seyo. Aro channel lo jani tumi gom podo ekkana subscribe guri do, aro mane share guri do, aro comment o goccho logede. Te amar Biju ejer, icche olode mui video bo shoot gorongotte olode March majo 11 tarik, te ejette majo April ot amar Chakma Biju ejer dangor festival. Te siyot ami bekkunor mon huji oi, mane traditional gan sunibar se ba Chakma jidukkun najo gan, romantic gan, jidu mane dhoronor gan ami sunibar se Biju lokke. E se an mane point to mane monot tore toi tomare mui update dongor, ikko mane traditional Chakma gan ejer. Se ganno nang olode Mui Bijubi, Tui Bijudon. Mui Bijubi, Tui Bijudon. Chakma ganno nang olode, tar mane directly ibe Biju gan, Biju theme ot e ganno bana or. To dole guri sunyo, ei ganno ekkan sangadik gurinei special age, se special an tumi more hoyo, comment gurinei hoyo, tumi mane tomar gom lakke na gom no lage, mane se special hoboran, thik age? Te iyot tin jora mile morot mane tinjon tinjon gurinei mane ei ganot acting gotton. First jora bo olode Dangu Clinton Chakma, bekkune sino, aro Dangubi Anurag Chakma, tareyo sino. Tara olode ek nombor juri. Te di nombor juri bo olode bahut special, he. Te siyot di nombor juri bo olode morotto olode Dangu Hiramoy Chakma. Thik age? Hiramoy Chakma ar dangubi olode Mandisa Chakma. Tar poredi tin nombor juri bo olode Adesh Chakma, tar first gan obo. Tar poredi milebo dangubi olode Jina Chakma. Ami mane gan suni suni ejette. Dangu Hiramoy Chakma te live perform gotto ba gan gedo, tar ganun ekdom dol dol. Mui do tare honge ama Chakma jador te KK, jen Bollywood ot KK se singer bo age Krishna Kumar, ta sanye robo pang. Te ta gan edok gurin mane dol dol super hit gan, icchuno age din nilon, ikkunu etton tar gan ei agon. Te ikkunu first time ami mane tar acting se pebong, thik age? Te mui tomare degangor, mui ekka ekka clip peyong ba screenshot peyong, se mui tomare degangor, tumi sene se pariba. Te cameraman olode Crucial Riang. Thik age, Crucial Riang te ekka damiyo age, tar poredi ta video dol on, Tibire ganun do sob somoi te gore. Tar poredi direction dede olode FM Bru, jibe nahi Rini Sana se ganno mane giye. Tar poredi ei ganno hudu release obo, ganno release obode olode DC Music se channel ot release obo. DC Music je nahi subscribe no gore, tumi subscribe guriba oi, mui ta se channel o link an ei video bo description anot di dim. Te producer bo olode je DC Music channel, jibe nahi Dimpi di age, Dangubi Dimpi Chakma, tar production, tar poredi ganno yo je te giye plus aro Hiramoy giye. Te sikke gurinei aro giyon, aro gochara don, tumi hobor peba, mui ikkunu jidur hobor pang Hiramoy giye aro mane Dimpi di gan aro honna giyon hobor pang. Karon balukko jakko agon jon chorus mane balukjon giyon ubul. Thik age? Te motamoti ikkunu homole release obo, release obo mone gorong Biju agedi release obo, karon ibe Biju gan jon Biju agedi release obo. Te ei masso March o sejot mone oi je mane sikke mane puro ganno release oi pare March o sejot. Thik age? Je shooting oi je pore iye March o sejot ei video bo release oi pare, ei exact date hintu mui hoi no parim, tumi update e thakko, ekko gan ejer. Update, ei update an hi hobor pelong? Ei update an breaking news jene hobor pelong je mane Dangu Hiramoy Chakma te singer guri hobor pelong, te ikkunu najibo yo mane. He tan tan sa tumi soi ikkunu ekkana ta clip age. Te najer ikkunu opposite Mandisa Chakma. Normally gan nigilile to bekkune no de hobor pe, nole update hi dena dorkar mane. Ei update sonotte dorkar de advance ami hissu jinis hobor pedi. Jemon tumi ikkunu hobor pela je ikko Biju gan ejer, tar poredi Dangu Hiramoy Chakma te ei hoide acting guribo. E sonotte mane ikkuri hobor pebatte tumi aro ikkuri jani hobor pebatte oi, ekka channel lo tumi mane subscribe guri do, ei channel lo comment guri do, share guri do, ekkana Facebook ot, WhatsApp ot ekkana share guri do. Te jani shooting vlog sebar panate oi, ei ganno hinguri shooting gocchon, hudu hudu shooting gocchon, sik gurinei jani hiju clip sebar mone ole, tar mui aro ekko channel or ekka link di dong, jibe nahi director FM Bru, ta channel o nan mui di dong, tumi sittun se pariba goi, thik age?